Къалай хапар билгенинг кёчгюнчюлюкню юсюнден? Письмо келип къалады манга. Айтдым да, мен госпиталда тургъанлайыма. Ол мен болгъан частьны старшинасы письмо да алып, мени госпиталдан бери ызыма келтирди. Сора письмону окъусам, анга да айтханымча кечим, беш къарачайны алып келип, Азия тюзлеге къуйдула станциялагъа деп. Сора алайда бузулуп неме этгенлери бар, ол цензура. Орусча да джазып тура эди. Вот. Бюгюн Къызыл Ту деген станцияда находимся, дальнейший судьбабыз белгили тюлдю. Бек аман абызырадым мен алайда. Аны бла аны бошайма. Андан сора да къазауатхамы кетдинг, огъесе ол сагъатда сени къазауатдан чыгъарып, бери элге, джуртха, юйюнге бармы дедиле? Къазауатха кетдим андан сора. Ненча заман? Артына дери тургъанма, 45-й годну. Войнаны Японияда бошагъанма, мында бошагъанда барып, Харбинде, Маньчжурияда. Маньчжурияда. А юйдегинги, джууукъну, тенгни къалай тапдынг, къайсы джыл тапхан эдинг? Мени адресим бар эди былада постоянно. Согласно мени адресим бла была джаздыла да. А мен была манга джазгъынчынга джазама да, ол абадан промежутокда юйден письмо келмей. Вот. Толком джукъ билмей тургъанлайыма, сора райисполкомдан джазылып письмочукъ келип къалады. Ваших национальностей все высланы в Среднюю Азию. Обождите, свяжетесь деп. Вот. Поскольку ол мени адресим былада болгъан себепли келди да, мени переписим барып турду была бла. Энди аны къой. Къайсы джылгъа дери туруп, къайсы джыл тапхан эдигиз юйдегигизни? 45-й годну аягъында демобилизоваться этип, быланы адреслерин манга джазып ийдиле да, Южный Казахстанда. Вот. 45-чи джыл тапхансыз, не? 45-чи джыл. 2-й декабрда демобилизоваться этгенме мен Маньчжуриядан. Вот. 17-й декабрда келгенме Ташкентге.